Kattæ tæ yoh ka bam kat chi kwah ka mo, tæ kam dang chong ka po hostel tæ hap bam i dai sla bait. Kut sngi kut sngi kattæ ka bam dai sla, kattæ wan tæ da khih pna khih hi, de yoh kamai pna kamai, kattæ phi toh le sa wai tæ yoh kat de kwah u chet yoh i, tæ dang ne ka sngi Sunday tæ yoh u khreh noh u chet. Di doh sniang kattæ em ti jhur jri wa thied na dang nin, le pau tang ka thied na du khajiak ki hi. Ong bait kiti ki khop ki, kitu ki snieh ki bun ware, tang i pasok i tæ khajiak he se. Tæ hi everyone, kamnu ya nang ya chai phi, tæ yoh phi nga kattæ. Mo, what I cook in a day dang ne, yoh u chet no, yoh u pynyoh phi mo, kamnu rukom chet no, yoh u bam o. Bun sang wa start ong biang o, tæ nga kam bo ong phi, nga hap pynyoh hi, nga hap upload hi, tæ bha, tæ record o mo. Ham sngaw phær re, ma sngaw bang phi tæ phi support nga. Tæ le dam sngaw bang phi le, tæ kamnu le o mo, jar kattæ ko jingyoh bang phi tæ zero post phi, zero ong phi ho, like, subscribe, comment bait na. Tæ yoh phi paralok, nang kong nong chap nong, lu ma ki ti jri na po fridge. Tæ yoh u khon ki, man dep khon ki nong, tæ lat bha, I think, ar kynta. Tadi di snack ki, tæ man dep tæ yoh u chet wi doh sniang wa ki first time. This is my first time try o. Tæ i ki wi dakha, wi jhur jri ju chet ni tang wi doh sniang, kattæ wi jhur jri first time chet na, hampia man de chet no. Man ar expect ar man u bang, hampia bang man, ti jri nong ya tuj bha ki, man ya toh bha ki wi doh sniang. Tæ phi le man ju try ki, tæ phi le try wi doh sniang jhur jri se. Tæ itu wa da try tæ em phær tang, tæ itu wa hanju try tæ phi le try kam tæ mo. Tæ yoh phi process rukom chet no, em kam ro batai phi, to i ki phi start bring a, tæ kattæ le phi yoh wa phi mo. Tæ wi spdok i ngo, wi ing rusun, ar masala masali ri i ngo, wi spdok wi rusun. Tæ nang kong nong chap tæ i pniang, man dep i pian, man dep tæ chet ni ki ti doh sniang, tæ man de mun kat ni na, tæ i wi spdok, wi rusun barok, atæ tæ man de yoh de jan ye ti doh sniang, kattæ tæ tun ki ni jri ma, u tun lang re ki dang nang kong hi to patit e. Hadien tun ki ni jri tæ man de yoh de jam bha wi ti doh sniang wi ti jri, tæ yoh e um ki khajiak ma, ham e bun re. Man me e bun le bang man chit hi se, tang tæ man nga prefer phi man e um duna hi, yoh u bang bha, yoh u kamnu ong phi de man ka mi gravy, yoh u bang bha ki se. Tæ ma kwah phi e um di bun le em phær re. Tæ yoh phi kattæ, de hoi, de hoi ki hi ni doh sniang, tæ yoh u pynhiar noh ki, yoh off noh ka gas o, tæ yoh u thang u spdok, u sempler dang nin met de thang o, tæ u khleh ro dang nin met, tæ tæ bha de poi dang ne khleh o, pa ini wi spdok, wi sempler khleh o, tæ finally yoh phi ni ki de dep khleh o, tæ katu yoh khreh bam noh mo, tæ dang ne lunch, doh sniang wi jri, wi spdok, wi sempler, kattæ wi ni i sakhia mo. Tæ yoh bam noh paralok mo, katu yoh pynyoh phi, pa kamnu tæ i doh sniang man ki tu yoh pring ha phi ki tang tæ, au pring kere se, tip kamnu bor camera maybe, tæ yoh pynyoh phi katu ha pliang o, ye ye em, pa ini ja tu spdok, ti doh sniang jhur jri, atæ wi sakhia, tæ yoh bam noh, atæ paralok yoh enjoy o, tæ phi le, ma kwah phi chet kamwa chet no, tæ chet. Tæ man kwah phi le hoi hi, tæ tang ki tæ paralok yoh ong, tæ kattæ nga yoh enjoy ki ni i jingbam o mo. Tæ lada kwah phi tæ please support, share, like, subscribe, nga tip re yoh ong to i ki jan ha YouTube le dang upload na ka ni tæ bha to ong le share, subscribe na mo. Tæ follow nga mo paralok to i ki nga kattæ tæ yoh phi drop duna rukom upload video, tæ la duna upload video, tæ i followers le duna ki hi ku tæ try mo. To i ki yoh phi yoh por bri ra ka nong i tæ bha tæ try hi se manu upload i phi. Kamni jai video tæ ham sngaw phær am yoh man yoh bang phi le tang nga kamni hi jai video upload na to ha yung yoh bri ra ka lai tæ. Manda wan ki ka tæ hi tæ por yoh ka chna video tæ tæ bha tæ man tæ em lat de ri nga. Man yoh bang phi ki video le tang yoh sar hap upload ni kamni video ham sngaw phær tæ tang ki tæ paralok. Ya chem wa ni, take care, bye bye and love you all. Please do support me.